መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ኻርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና። ምን ድል እንደ አንበትና ለእግል ዮም እዱልያሙ ለህሌን አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባየ ርእሱ። ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ ባርከ እብ ሰበት ዝላም ከረም መትፋቀዲ ቀደመት። 22ይ መሀረጃን እርትኒ ስካን ድወል እስካንዲኔቭያ ሰርገለ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዐደድ ለልትፈረጀ እማት 10 ምእታይት ዐቦት አርአ። ሩስያ ክም አመሪካ ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ሐዘረት። ኮሮና ዲብ ደሪስ ወአድረሶት ከሳር ለአጀረ ክም ሀለ አሚን ዓም ጉተረሽ ሐበረ። ቅብለት ኮርያ አስለሐት ነወዊ ጠውር ክምሰል ህሌት ምጅልስ ቅራን አሸረ። ምነ ርእስ አኽባር ተፋሲል አኽባር። እትላ ፈይሐ ክፋል አቅሊም ጋሽ ባርካ ዝላም ድቅብት እብ ትሉሉይ ዘልም ሰበት ህሌት፣ ምን ብቆት እግል ንንጄ እባ ተተቃድርታ መትደጋግ እግል ልግባእ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ ባርካ አትፋቀደ። ለፈርዕ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ እተ ፈይሐ ክፋል ዘልም ሐቆ ለጸንሐት መትመዳድ ወቅያስ ሰኒ ለበ ዝላም፣ እት ዮም 2 ኦገስት እምበል አትካራም ዝያድ 84 ሰዓት ክም ዛልመት፣ እሊ ቀደም እላ ምነ ትረአ እብ ዕጹፋት ክም ዘይድ እንደ ሐበረ፣ ስካን እብ ዓመት ሐረስቶት ወሰብ ንዋይ ህዬ ምን መሓዛት ወሓሲያት እግል ልሪሞ ወንዋዮም ዲብ ደማን ለበ አካን እግል ልራዑ ትፋነ። እተ ፈርዕ መስኡል ውሕደት ሐብሬ ስትራቴጅየት አሰይድ ዐወት ኢሳቅ፣ ዲብ ራብዓይት ሳምን ወርሕ ጁላይ ዝላም ሻምለት እት ክሉ ለአቅሊም ተአተላሌ ክም ህሌት፣ መሓዛት ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት ማለ ህዬ፣ እት ጀራዲን ወእርድ ሐርስ እተ ክምሰልሁመ፣ እት ንዋይ ወአብያት መደረት ክምሰል ጀሬት አብርሀ። እበ ዝላም መሐዝ ባረንቶ ምን ቅያስ ወለዐል ሰበት ማለ፣ ዲብ መክተብ ክዳማት ማይ መዲነት ወአላቱ ደማር ክምሰል አጅሬት፣ ሰለስ ዔለ ክምሰል ደፈነያ፣ ዐነድር እብ ውሒዝ ክምሰል ትጋላ፣ 13 ተክሊብ እብ ዐፍሹ ክምሰል ትዋደቀ፣ 15 ረአስ ምን ንዋይ ውሒዝ ክምሰል ነስአዩ፣ መርከዝ ሸትል ባረንቱመ ገሌ ክፋል መደረት ክምሰል ጀሬት ዲቡ፣ 4 ሄክታር ሐርስ ከረም ህዬ ክምሰል ደመረ፣ ምን እዳረት ምዴርየት ባረንቶ ለትረከበት ሐብሬ አፍሀመት። አስክ እለ እበ ርክብት ለህሌት ሐብሬ፣ ዲበ ሐልፈ 84 ሰዓት ዲብ ንቅጠት ባረንቱ 100.6 ሚሊ ሜትር፣ ተሰነይ 210 ሚሊ ሜትር፣ ዳሴ 201 ሚሊ ሜትር፣ መንሱራ 114 ሚሊ ሜትር፣ እት አርበዕ ንቃጥ ሻምብቆ ክል ምነን ከ80 ሚሊ ሜትር፣ እት አማላይት 77 ሚሊ ሜትር፣ እት ንቅጠት አቁርደት 56 ሚሊ ሜትር፣ ዲብ ንቅጠት ዐደርዴ 40 ሚሊ ሜትር፣ ሞጎራይብ 34 ሚሊ ሜትር ሰጀለ ከለ። እርትኒ ስካን ድወል እስካንዲኔቭያ እንጋብህ ወነአሳድር እባ ትብል ስቅራት፣ ዲብ ዮም 1 ኦገስት እብ ገበይ ዘበን ለአምጸዩ ቴክኖሎጂ ሰርገለ። ዲባ ወካይል መትነዛም ወመሓብር ለብእቶም ሕዳም አንፋር ለሻረከው ናይ ሰነት መሀረጃን፣ መስኡል ሽኡን ተንፊዝ ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ድወል እስካንዲኔቭያ አሰይድ ዮናስ መና ዲብ አስመዐያ ከሊመት፣ እሊ እት ክል ሰነት ለገብእ መሀረጃን፣ እት ዐየዶት ዓዳት ወጅንስየት፣ አደቀቦት ውሕደት ወውፋቅ፣ ወእተ ክምሰልሁመ ረበዮት አጀኒት ወሸባባት ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ ሸርሐ። ምን መብደእነ እንዴ ኢንፈግር ዲብ ሀደፍነ እግል ንብጻሕ ለእንከድም ሸዐብ ሕነ እንዴ ቤለ፣ ርኢስ ለጅነት ዐያድ አሰይድ አለም ተክለ ገርጊሽ፣ 22ይ መሀረጃን አተላላይ ወተአምርተ ናይለ ዲበ ሐልፈ 21 ሰነት ለገብአ መሀረጃናት፣ መሀረጃን ዕዉት ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ እተ መጽእ ወክድ መሀረጃናት ክምሰል መንገአት እግል ዝያድ ተቅይር ለለዐዴ ክምሰልቱ ሐበረ። መስኡል ሽኡን ሲያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት አሰይድ የማነ ገብረአብ፣ እብ ገበይ ዘበን ለአምጸዩ ቴክኖሎጂ ዲበ ሀበዩ ሓድረት ሓለት ዐድነ ወመንጠቀትነ ለከስስ ተውዴሕ፣ ተርኪዝ ሕኩመት ኤሪትርያ ዲብ ጠወሮት ክዳማት እጅትማዕየት፣ አፍይሖት ብንየት ወአደቀቦት ዕላቃት ምስል ግዋሪ ድወል ከድም ክምሰል ህሌት እንዴ ሸርሐ፣ እስትራቴጅየት ሕኩመት ኤሪትርያ ዲብ ጋብሆት ገሸለት ኮሮና ቫይረስ ወፍገሪታ ዲብ አርድየት እብ ፋይሕ አብርሀ። ክም ክፋል ናይለ መሀረጃን ፕሮፌሰር ግደወን አባይ ወፕሮፌሰር ሙሴ ምስግና መሓደራት ፋይሕ ሀበው። እት 22ይ መሀረጃን ኤረትርዪን ስካን ድወል እስካንዲኔቭያ ምን ሸዐብ ለትለእከ አሽቃል ፈን ወብዕድ በራምጃት እቡ ጋምል ክምሰል ዐለ ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ብዝሒላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት፣ ዲብ አወላይ ሰር 2020 ምስል ሰነት 2019 ዲብ ልትርኤ እብ ዝያድ 10 ምእታይት ዐቦት አርአ። ተፋሲሉ ምን ዓሻ ዑስማን። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ብዝሒላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት፣ ዲብ አወላይ ሰር ሰነት 2020 ምስል ሰነት 2019 ዲብ ልትርኤ እብ ዝያድ 10 ምእታይት ዐቦት አርአ። እት ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡል ውሕደት ዓፍየት ወሊድ፣ ዓይለት ወመዓያ አሰይድ ዘድንግል ጎርጎርዮስ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እት ከደማት ፍድኢት እማት ወአጀኒት፣ ዓፍየት ወሊድ፣ መታብዐት ቅዘ ለበ ሙነት ወዓፍየት አጀኒት እት ኩሉ እግል ልብጻሕ ለረከዘ ወራታት ክም ሰርገለ ወፍገሪቱ ለተአደሜዕ ክምሰልተ አፍሀመ። እብ ሸዐብ ወሕኩመት ልሸቀል ሀለ ዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ መራክዝ ዲብ ወስክ ሰበት መጽአ፣ ዲበ ሐልፈው ስስ ወሬሕ ብዝሒላ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ እማት እብ 22 ምእታይት ክም ዐባ እንዴ ሐበራ፣ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት መራክዝ መታከይ ዐመሲ ለልትፈረጀ እማት ዕልበን 44.5 ምእታይት ዲቡ ክምሰል ወሰከ አሰይድ ዘድንግል እብ ተውሳክ ሸርሐ። እምበል መሻረከት ወፈዛዐት ሙጅተማዕ ዲብ ዓፍየት ሸዐብ እብ ዓመት፣ እማት ወአጀኒት ህዬ ፍንቲት አድመኖት ስዱድ ክምቱ እንዴ ሸርሐ፣ ፈድለ ገብአ አትፋዝዖት ወመሓደራት ቅያስ ሞት እማት ወአጀኒት ወሕማማት ዐደዮ ዲብ ነቅስ ክምሰል መጽአ አብርሀ። ፍድኢትመ እብ ኖዕየት ወፊሐ ክምሰል ወሰከት እንዴ ሐበረ፣ አሰይድ ዘድንግል አወላይ ሰር ሰነት 2020 ምስለ ቀደሙ ለዐለ ዲብ ልትርኤ እብ 20 ምእታይት ዐቦት ክምሰል አርአ አፍሀመ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ውሕደት ዓፍየት ወሊድ፣ ዓይለት ወመዓያ አሰይድ ዘድንግል ጎርጎርዮስ እት ደንጎባ፣ መትነፈዕ ዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ መራክዝ ዲብ አንቀሶት ሞት እማት ወአጀኒት ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ እንዴ አብርሀ፣ ሸዐብ ደሐኑ ወደሐን ዓይለቱ እግል ትትአከድ ዲበ ገብእ ወራታት መሻረከቱ እግል ቲዚድ አትፋቀደ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምን አርበዕ መአሰሳት ዓፍየት ለ14 ዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ መራክዝ በን። እት ምዲርየት አስማጥ እግል ዳፍዖት መትሸርሻር ትርበት ወአስንዮት ክጡጥ መዋሰላት እብ ደረጀት መዕያ ለትነዘመት ኬዋ ትሰርገል ህሌት። ለእብ እዳራት ደዋይሕ አስማጥ፣ አስናዳ፣ ሀውሽ፣ ኤራ፣ አረውታ፣ ሸጋሊ፣ እምበልዳይ፣ ወሻካ ወወግሬት ልትሰርገል ለህለ በራምጃት ዐማር፣ ሽቅየት ወአስንዮት አክረት፣ አሸረዓት፣ ዐግም ወአግቡይ ለትከምክም ተ። አስክ እለ ህዬ፣ ሐድ 32 ኪሎ ሜትር መክዓብ አሸረዓት፣ ዝያድ 86 ኪሎ ሜትር አክረት፣ 600 ምትር ዐግም ወ6 ኪሎ ሜትር ለሪሙ ኻጥ አስማጥ አሮታ ሐዲስ ልትሸቀት ሀለ፣ 6 ኪሎ ሜትር ገበይ ክምሰል ሰኔት ወኪል ኤሪና ሐበረ። መስኡል ሽብህ መዲነት አስነዳ አሰይድ ዑመር መሐመድ ዐሊ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለእብ መባደረት መዕያ ትሰርገል ለህሌት ወራት ትርድት ምንማተ፣ እብ መሰባል ወምርወት ሰኒ ትትሰርገል ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እት አቅሊም ዐንሰበ፣ ምዲርየት አስማጥ፣ ሀበሮ፣ ከረን፣ ገለብ፣ ሐመልማሎ፣ ሐልሐል ወዕላ በርዕድ ምን ዮም 5 ጁን እንደ አንበተት፣ እብ መዓወነት ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ፊራሮ ዐማር ሰርገል ክምሰል ህሌት ወካይል ኤሪና አትአመረው። እግል ረዘቆት ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ዲብ ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን እብ አፍራድ፣ መአሰሳት ወመሓብር ዝያድ 700,000 ናቅፋ ትባረዐው። እብ አሳስ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ ሸቃላ ሸሪከት መዋሰላት ትራንስሆርን ናይ ወርሕ መህየቶም 689,977 ናቅፋ፣ ሸቃላ መርከዝ ድራሰት ስትራቴጅየት ምን ናይ ወርሕ መህየቶም 70,039 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅድስት ማርያም ከረን 5000 ናቅፋ፣ መሕበር ስላሰ ደቂ ዳሽም ምዴርየት ሰንዓፈ ስካን አስመረ 5000 ናቅፋ፣ እተ ክምሰልሁመ ፒያሳታት ዕዳጋ ዐርቢ፣ ዕዳጋ ሳዕሪ፣ 4700 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ወጠንየት አተው። ሕድ እበ ሸብህ ረውደት አላይት ጻዕዳ ክርስትያን 2200 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ገርጊሽ ሐሬን መረታ ቀይሕ ስካን አስመረ 2500 ናቅፋ፣ መሕበር እንዳ አማኑኤል ስካን አስመረ 2000 ናቅፋ፣ ስሜቱ እግል ትትራፋዕ ለይሐዛ ወድያይስን 2000 ናቅፋ፣ ሳምሶን ስፔር ፓርት 2000 ናቅፋ፣ መአሰሰት አሽቃል ከህረበት ዐወት 1000 ናቅፋ፣ ሱፐር ማርኬት መርሀዊት ብርሃኔ 1000 ናቅፋ ትበረዐው። እምበል እሊ፣ መሕበር አወልድ አንሳት ኤረትርያ ፈርዕ ኩዌት፣ ዲብ ረአስለ ዲበ ሐልፈ ወርሕ አብሪል እግል መዳፍዐት ኮቪድ 19 ለትበረዐዩ 2770 ዲናር፣ 600 ዲናር ክምሰል ወሰከ ምን ሰፋረት ኤረትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ ተአፍህም። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ አስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። አዘ ለዲቡ ንዐዴኩም አክባር ካርጅ ቱ። ሩስያ፣ ክም በሊስ ናይላ አምሪካ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት ዐለም እግል ትውተዱ አመት ለህሌት አስልሐት ጥውር እለ ለትመስል ምስዳር እግል ትንሰእ ክምሰል ቀድር ሐዘረት ከሌት። ውዛረት ሕስር ካርጅየት ሩስያ ዲብ ዮም 3 ኦገስት እተ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ አምሪካ ዲብ ኤስያ ወምፍጋር ጸሓይ አውሮጳ እግል ተአዳልዩ አመት ለህሌት ሕገ ሚሳይል እግል ጠወሮት ዝቤ አስልሐት ገበይ ለለጠፍሕ ክምሰልቱ እንደ ሐበረት ዐዳ ክምሰል ተአተቅብሉ አፍሀመት። እዳረት ርኢስ ዶናልድ ትራምፕ መሳልሕ ዐዳ ወአምን ሰብ ሽርከት እግል ተአድምን፣ ዲብ ቃረት ኤስያ ሕገ ሚሳይል እግል ትውተድ ስታት ክምሰልበ ዲበ ሐልፈ አውርሐት ክምሰል ሐበረት ለልትፋቀድ ቱ። እምበል እሊ፣ አምሪካ ምስል ሩስያ ዲባ ለትትሐደደ ድወል ምፍጋር ጸሓይ አውሮጳመ እሊ መስል አስልሐት ናይ አዳለዮት በርናምጅ ክምሰልባ እት ተሐብር ጻንሐት ተ። አምሪከ ወሩስያ ጠወሮት ናይ መሳፈት ምግባይት ሚሳይል ለትከርዕ ዲብ ሰነት 1987 ለፈርመያሀ እትፋቅየት ምን ትትከየድ ሰነት ዋይደት ህሌት። ሐቆ መትከያድለ እትፋቅየት ክልኤ ለደውለት አስልሐት ጥውር እግል ጠውራ ክምሰልተን ለሐብራ ጸንሐተን። እሰነት ለኢተምም ወክድ ዝያድ ሸፋገት ክርን ለልትሞጣዕ ሚሳይል ክምሰል ጀረበያ ተቃሪር ለሐብር። እለ ዐቦ መጽእ ለህለ ጠወሮት አስልሐት ዘበናይ መጥመጦሩ ፈርሀት አምን ክምሰል ዐቤት ልትሀደግ። ኮሮና ቫይረስ እት ዐለምና እምበለ ዲብ አዳም ወእቅትሳድ ለአጅረየ ከሳር፣ ዲብ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እብ ቀሊል ለኢልትሳረ መሻክል ስቡብ ክም ሀለ አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ዮም 4 ኦገስት ሐበረ። አሚን ዓም አንቶኒዮ ጉተሬሽ ዲበ ሀበዩ ሸርሕ፣ እግል ራቀቦት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ድወል ምስዳር ደቢእ መዳርስ ክምሰል ነስአየ፣ እብ ሰበቡ ህዬ ምን ወርሕ ጁን ወሐር ሌጠ፣ ዝያድ ቢልዮን ደረሳይ ወዝያድ 250 ሚልዮን ረውዳት እግል ለአንብቶ ለወጅቦም አጀኒት ምን ዐግሎ ተዕሊም ክሩማም ክምሰል ህለው አፍሀመ። ኢመሳዋይ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እግል ልትቀየስ ለኢቀድር ከሳር እምር ወዐቦት ለአጀርር ክም ህለ እንደ ሐበረ፣ አሚን ዓም ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን፣ እግል ራቀቦት ለቫይረስ መቅደረት ዲባ ትረከበት እቱ ወክድ፣ ድወል እምባተት ናይለ ዐመልየት አውለውየት እግል ለሀበሁ ትላከ ከሀላ። ድወል እግል ራቀቦት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ቅሩራቱ ለዐለያ መነዕ እግል ለአክፍፋ ሐቆ አንበታየ፣ ካልኣይ ሞጅ ናይለ ገሽለት ሳድፍ ክምሰል ሀላ፣ ለመነዕ በሐዲስ እግል ለአስብታሁ ቅሱባት ክምሰል ሀለያመ ልትአመር። ለገሽለት ክምሰል ራቀበያሀ ለሸርሐ ድወል፣ ዐመልየት ደሪስ ወአድረሶት እብ ቅሩተን ለአንብተ ክምሰል ህለየ ተቃሪር ለሐብር። ናይ አክር ከበር ቅብለት ኮርያ። ቅብለት ኮርያ ዲብ ሚሳይላት ባሊስቲክ እግል ልዳለ ለቀድር አስልሐት ነወዊ ጥውርት ክምሰል ህሌት ክምሰል ተአምን ሐዲስ ተቅሪር ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ሐበረ። ቅብለት ኮርያ ለገብአ እተ እድንያይ መነዕ እንደ ከየደት በራምጃታ ነወዊ ተአተላልዩ ክምሰል ህሌት እንደ አተዓገበ ምጅልስ አምን ለቀደመዩ ተቅሪር፣ ለዐድ አስልሐት ነወዊ ጥውር ጠውር ተህሌ እግል ትግበእ ክምሰል ቀድር መሕቡር ህለ። ርኢስ ቅብለት ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን እተ ሐልፈ ሳምን እት ሀበዩ ሸርሕ፣ ዐዱ ራክበተ ለህሌት መቅደረት ነወውየት፣ ስያደታ፣ ውሕደታ፣ አርዳ እግል ተዕቀብ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዲባ መጽእ ወክድ እግል ሳድፈ ምነ ቀድር ሐርብመ ክምሰል ዳፍዕ እግለ እንደ ወደሐ፣ አግደ ደማነት ለበ ሰላማ ጋብእ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። እብ አሳስ ተቅሪር ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ቅብለት ኮርያ፣ ዲበ ወዴቱ ስስ ጀርበ ነወውየት መቅደረት እግል ትርከብ ለቴክኖሎጂ እግል ትባሕስ እቱ ክምሰል ሰደየ ሐበረ። ሐቆ ወርሕ ሴፕተምበር 2017፣ ቅብለት ኮርያ ጀርበ አስልሐት ነወዊ ክምሰል ወዴት ልትሀደግ። ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እብ ቀድየት በራምጃት ጠወሮት አስልሐት ነወዊ ወባለስቲክ ምን ሰነት 2006 እንደ አንበተት፣ ዲብ ቅብለት ኮርያ መነዕ ቅርርት ክምሰል ህሌት ዲብ ልትአመር፣ አንፋር ሳብታት ምጅልስ አምን ላተን ድወል ህዬ፣ ለመነዕ እግል ልትደቀብ ናይ በነን መነዕ ክምሰል ቀረረያ ልትአመር። ለዐድ ለባቱ በራምጃት ነወዊ እግል ተአብጥር፣ እት አካኑ ህዬ ቅሩር እተ ለዐለ መኔዕ እግል ልትረፈዕ ለልብል እትፋቅያት እግል ልግባእ ለአመመ ጅህድ ዲፕሎማሲ፣ ፍንጌ ርኢስ ቅብለት ኮርያ ኪም ጆንግ ኡን ወርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ሰለስ ህድግ ዱቅሪ ምንመ ገብአ፣ ፍገሪት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ልትሐበር። እብሊ ህዬ ቀድየት ቅብለት ኮርያ ሐቴ ምነ ዐበ አጀንዳት ምጅልስ አምን ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን እንደ ገብአ ለአተላለ ህለ። ከገድም ሐይሳም ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ ወደሐን።